Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Региона государственн зура һардлһна систем, ирх һурвн җилмүдин таңһчин хазн, капитальн тосхлтын болн ясврин көдлмш объектмүдт давулһна йовдл, эн болн нань чигн сурврмудар региона правительствин сүүрт күүндвр давв. Региона вице-премьер, финансин министрин зәңглсәр, Хальмг Таңһч государственн зураһин шин системд һарв. Зура болһнд Әрәсән Федерацин правительствин батлсн стратегическ һол халхс болн күцәлһнә механизм бәәнә. Ода государственн зурас экономикиг делгрүлх халхар комплексн кевәр отрасльмуд дунд бәәх күцлмүд хаһлх гиҗ тоолгдҗана. Таңһчин хазна систем бат, цаглань болн күцц социальн ик чинртә һаруд мөңг йилһнә. Региона делгрлтин һол оньгт бәәх зурас болн келн улсин төсвст олзлх болн учрежденьсиг теткх мөңгн бас бәәнә гиҗ правительствин ахлачин дарук, финансин министр Очир Шургучеев темдглв. Капитальн ясврин тускар келхлә, өдгә цагт Хальмгт 5 җува арслң мөңгнә 60 тосхлтын объектмүдт көдлмш кегдҗәнә. Ирх җилин чилгч күртл хотл балһснд болн райодар техническ шинрлтә школ болн физкультурн объектмүд күцц тосхгдхмн. Экономикин диктант. Хальмг ик сурһуль җил болһн цуг Әрәсән сурһулин акцд орлцна. Энүг Әрәсән вольн экономикин негдлт нарт делкән экономистнрин ниицәнә орлцата давулна. Керг-үүлдврт Хальмг ик сурһулин оютнр орлцна. Диктантын төрнь «Бат экономик — цецгәрлҗәх Әрәсә». Цуг Әрәсән сурһулин акц эн җил долдгч дәкҗ давв. Җил ирвәс орлцачнрин то болн географь өсчәнә. Энүнә һол күцлнь экономикин номар Әрәсән социальн-экономическ ухан-тоолврар соньмсулһн болн зарлҗах төрәр медрл делгрүлһн болҗана. Дәкәд болхла, Әрәсән ВЭО-н региона организацар таңһчин школмудын, дунд профессиональн сурһулин ул деер талвңгс бүрдәгдв. Энд цуг улс медрлән шалһҗ, меддг тоотан икдүлҗ чадв. Хальмгин бизнесмен Дорҗи Булхуков «Әрәсә» нарт делкән һәәхүл форумд белдвр кеҗәнә. Өрк-бүлин керг һанц бизнес биш, энүнәс ик чинртә гиҗ Юрий Булхуков тоолна. 10 җил хооран эцкнь бичкн производств эклсмн. Энүг девсң-девсңгәр делгрүлв, хулдҗах эд-таврин то икдв. Энүг дахҗ көдлдг орм, эдл-уш йовулдг һазрин то бас өсв. Ода Булхуков көвүн хальмг мах болн чанхд белн эдл-ушиг Әрәсән регионмудар йовулна. Правительствин болн федеральн цутхлңгудын дөңгәр баһ наста арһлач шин оборудовань хулдҗ авв, немр көдлмшин орм бүрдәв. Удл уга хальмг эдл-уш Москвад ВДНХ-д давх һәәхүлд орлцхмн. Хотл балһснд сән таал тогталһн, тер дунд балһсна өмн үзгин районд олна олзлдг көлгнә инфраструктур ясрулһна сурврмудар региона парламентин депутат Гаджи Фераян болн энүнлә нег партин гешүн Геляна Ванькаева Элст балһсна администрацин толһач Шафран Тепшиновла болн ЭГС-ин ахлач Николай Арзаевла күүндвр давулв. Эн «Новые люди» партин шунмһа гешүдин хотл балһсна һардврла давулҗах хойрдгч харһлт. Күүндҗәх төсвәр балһсна олн әмт зөөдг автобусмуд зогсдг олн янзта зогсалмуд тосхҗ, цуг халхас сән таал күцәлһнә керг болҗана. Гаджи Фераяна темдглсәр, суңһврин йовудт суңһачнрин өгсн даалһвр болн орсн эрлһслә кех көдлмш цааранднь давҗана. Ода зураһас кергт орх кергтә. Кех көдлмш дала бәәхиг бидн медҗәнәвидн. Инвестиц орулҗ, автобусин зогсалмуд тосхд арһлачнриг болн спонсормудыг хәәхдән белн бәәнәвидн. Муниципалитет мана седвәрмүдиг дөңнҗ, хамдан көдлхәр бәәхнь ик чинртә гиҗ Гаджи Фераян темдглв. Өдгә цагт тосхлтын аһу болн инфраструктурин объектмүд босх һазрмуд темдглгдҗәнә. Эн күүндврин йовудт автобусмудын зогсалмуд мана балһсна архитектурин бәәдллә ирлцх зөвтә гиҗ Геляна Ванькаева немв. Харһлтд төсв күцәлһнә йовудт бүрдәлһнә болн зөвин сурврмудар күүндвр бас давв. Хальмгин 70 миңһн шаху улс 2023-гч җил социальн көрңгин таал авцхав. Эрлһс угаһар әңг 1830 СНИЛС, энүнәс 814 экин капитальн сертификат, 1490 сар болһн эрмдгтә улсин авдг дөңцл мөңг бичүлҗ өгв. Көдлҗәх улс гемнсн цагин мөңг, саата болн үр һарһсн экнр, үрн һархла нег саамд авдг мөңгн, көгшрәд пенсьд һархла страховой пенсьд немгдг мөңгн, сар болһн эрмдгтә болн эрмдгтә бичкдүдт өгдг, көдлмшәсн һарһсн хөөн немгдг страховой пенсь көрң өгнә гиҗ темдглх кергтә. Социальн көрңг эврән цуг кергтә дөңцл мөңг йилһҗ өгнә. Документс болн зәңгс автоматическ кевәр өггҗәх дөңцл мөңгнә, пенсин тускар эврә кабинетүр эс гиҗ Госуслугар ирнә. Документ авхар социальн көрңгүр ирх керг уга. Ода талдан төрмүдин тускар. Урднь малын эмчәр көдлҗәсн күн цол бәрҗәсн цагтан йос эвдв гиҗ гемшәгдҗәнә. Һурвн җилмүдин эргцд эпизоотическ гем сөрҗ, керг-үүлдврмүд давулв гиҗ буру зәңг орулсмн. Эн кергәр давулсн шинҗллт төгсв, залу күн гемшәлһән зөвшәрв. Элстин сурһульчнр цуг Әрәсән физкультурин болн спортын «Готов к труду и обороне» намрин фестивальд орлцв. Марһанд балһсна нәәмн школмуд дөрлдв. Фестиваль эклҗәх байрт Элст балһсна администрацин толһачин дарук Дмитрий Долгополов орлцҗ, физическ сойлын багшнрт болн «Инициатива» баһчудын цутхлңгин көдләчнрт ханлтын һашгуд бәрүлҗ өгв. Региона ГТО-н тестин цутхлңгин ахлач Данзан Эрдниев ГТО күцәсн сурһульчнрт йилһән сән гисн темдгүд бәрүлв. Энүнә ашар негдгч орм Зая-Пандитин нертә Элстин этносойлын гимназин команд авв, хойрдгч ормд Элстин олн янзта гимназь һарв, күрл медаль Элстин 23-гч школд күртв. Эрдни Бадмаев бәрлдәнә чилгчәр өвдкүртә эв олзлҗ нарт делкән чемпион болв. Баһчудын нарт делкән марһан самбо спортар Бишкек балһснд давв. Энүнд 28 орн-нутгудас 500 һар спортсменмүд орлцв. Әрәсән хамцу командын тоод Хальмг Таңһчас Эрдни Бадмаев 64 кил күрәд уга спортсменмүд дунд дөрлдв. Тренермүдин келсәр, баһ наста көвүн өдр болһн 11 җилмүдин эргцд белдвр кеҗ, эн диилвр бәрх күцлдән күрв. Тренерин темдглсәр, Бадмаевин зурад спортын мастер болх күцл бәәнә. Дәкәд болхла, Лиджиев сурһмҗин күцлдән күрдг заңгин тускар келв. Лу сарла Әрәсән хамцу командын туск документальн фильм цокҗ авчасн цагла Эрдни Бадмаев чемпион болҗ, эврәннь диилврән эврә һазрин улст нерәдхв гиҗ келсмн. Тиигәд келсн үгдән күрч, санҗ йовсн санаһан күцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.